Kenjat-kenjot si ading lamah limambut, diitihi sakinya pina bakenjot. Pian hakun lah jadi pacar ulun? Siapa yang hakun lawan ikam nih? Sudah kada sugih, kada bungas pulang. Nih terima barang bunga dari ulun. Ini kah? Kada sudi. Op. Pang. Eh, kenapa? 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 Aku ditulak binian. Mbak itu, Bang? Kada maunya lawan aku. Mau urusan binian ja ikam nangis lah. Ada kena aku bawa ikam wadah Guru Yusran Alquini. Hah? Sini kawa membantu segala macam solusi apa aja. Aku kan takunakan ada jurun sidin. Bujur kah? Itu kita. Guru siapa? Yusran Alquini. Kaya ngaran buah aja lagi. Ada kan di sana. Coba. Oh, yang urang Kuin tu lo. Bujur. Oh, ayo ha. Alah, kita berangkat. Alhamdulillah. Nah, tiap hari di sini ada pasien. Setiap hari ada orang yang ingin betakun. Setiap hari ada orang yang ingin mencari jodoh. Setiap hari ada orang mencari rejeki. Mudah-mudahan hari ini ada nang datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru. Alhamdulillah. Apa nih habar? Ulun nih kada apa-apa. Nang pertama untuk silaturahmi lawan pian dulu. Alhamdulillah. Ujar urang pian nih guru harat ja di sini. Alhamdulillah. Bujur kah pian ngarannya Guru Yusran Alquini? Alhamdulillah, karena status aku ini diamnya di Kuin. Oh, gitu lo. Jaka di Alalak, Alalaki. Nah, ujar urang di sini urang banyak sukses menjadi urang sugih di sini. Alhamdulillah. Kalau handak mencari sugih, kasugihan kalo. Oh, handak sugih jua. Sugih. Nah, handak itu sugih ada syaratnya. Apa? Paling kada 100.000 dulu. Oh, 100.000 ada. 100.000 itu gampang. Guru. Nah, nah. Aku kan menghendaki lah. Ini ada lagi syarat. Nah, Oh, kami ikhlas, Guru. Ikhlas, ikhlas. Jadi kalau handak sugih itu ada tiga syarat. Oh, nang pertama, nang pertama. Ingat, nang ingat. Pertama, ikam beagama kalo? Bagama. Ingat lawan Tuhan, mentaati perintahnya, menjauhi larangannya. Oh, sanggup. Sanggup, sanggup. Mama abah ikam hidup aja kalo? Hidup. Hidup. Nah, berbakti kepada kedua orang tua. Oh, sanggup, sanggup. Nang ketiga, menabung 300 juta sehari. Wah, itu nang barat. Kemana aja? Nah, itu juga. Coba kan aja, pasti akan jadi orang sugih. Oh, itu berataan sudah Sugih. Nah, itu sudah. Apa lagi nang ketakunan nih? Apa lagi? Ulun nih semalam anu pang kehilangan sepeda motor. Nah, sepeda motor. Mandai bekitik batisku nah. Nah, Tahu berarti pian lah. Artinya tahu. Nang ambil siapa? Ini lain pulang babakannya, bayar pulang 100 sini. Oh, 100.000 pulang. Oh, apa itu? Nah. Ingat aja nah. Nah, Guru. Ih, 100 lah. Sepeda motornya itu bemasin. Bemasin, bemasin. Alhamdulillah. Bilanya dicuci itu bersih, Guru. Amun jadi nyalai pasti hidup. Bila digas pe lanjut kalo. Iya. Nah, ini hilangnya lawas kah hanyar? Hanyar. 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 Amun kaya itu cari sekitar Pasar Hanyar. Cuma tuh banyak akhir. Sepeda motor. Woi, handak tahu kalo nang capat kah handak lambat? Nang capat. Capat. Bayar pulang 100. Mau 100.000 pulang. Tapi kada apa-apa itu. Kada apa-apa, kada apa-apa. Nah. Kada apa. Alhamdulillah. Aku kada menghendaki pang lah. Kada apa-apa. Ada syarat. Ya. Ini sudah ketahuan nah. Melihat di banyu. Nah, melihat kalo. Nggih. Nah, Matai banyu. Nah, kelihatan sama banyu jua. Ya. Woi. Ini sudah kelihatan jelas. Nggih. Nang mancuntan sepeda motor ikam tuh maling. Maling berarti lah. Maling berarti. Alhamdulillah. Tahu kita. Maling kena ngambil. Maling. Nah, cari malingnya aja lagi. Bertahan lah. Kada tahu lah. Pokoknya mun handak dapat jua, cari KTP atau gambar pas foto terakhir malingnya, bawaan aku ke sini. Wah, itu cari. Nah, apa lagi yang ditakunakan nih? Ada lagi, lagi tren. Nah, tadi. Ulun tadi, anu, Guru ai, ulun ditulak cinta binian. Wah, ini nang banyak kasus wahini. Inggih. Kalau urang jar wahini, kalau cinta ditolak, dukun bertindak. Nah, itu nah, pas banar. Ini bila inya kada ampuh di sini, bulikakan aja. Inggih. Tapi lain pulang kahandak. Duit pulang tu. Berapa nih? Lain pulang. 100 pulang. Wah, tolak berjuta-juta. Ini nih, alah pada berdadun. Hui. Ngaran ikam siapa? Ngaran ulun Said Jola. Ikam siapanya? Ulun kawannya. Oh, kawannya. Abah ikam lalakian kalo? Nyata ya lalakian. Pas. Arwah kai ikam hidup aja kah? Meninggal kah sudah? Karena arwah. Amunnya hidup, aku bukah. Nah, jadi aku melihat di sini, bila aku bacakan jampi-jampi, aku sudah melihat. Nggih. Ini bibinian nang ikam kahandaki ini. Nggih. Artinya dipasang orang pembanci. Oh. Melihat ikam tuh kayak melihat nang ini nah. Wah. Warik ngitu? Nah, ikam warik. Oh. Makanya ujar urang bahari, apa bedanya warik lawan pisang? Nggak tahu beda. Oh, beda. Kalau pisang tuh buah-buahan. Kalau warik? Kalau warik tuh binatang. Salah. Bapak? Ini menurut dalam ilmu aku sini, pisang itu kayak vitamin. Kalau warik, Bang? Kayak kemajuan itu. Nah, jadi nang kayak ini aja. Ini banyu, ngarannya siapa? Ngarannya Yuanda Trala. Yuanda Trala. Wih. Tahu aku. Kelihatannya rambutnya pirang kalo. Inggih, kayak jagung. Hanyar semalam besemer kelihatannya. Inggih. Ya. Ah, tahu sidin. Oh. Hei. Gitu. Tahu mantranya kalo lah. Supaya jangan melihat kayak warik. Oh. Apa kayak babi? Nah, ini kaina ikam undang nang ngarannya bibinian nang ikam kahandak itu. Oh, diundang. Minum makan. Langsung ampuh lah. Langsung ampuh. Ya. Waduh. Jadi bacaannya nyaman banar. Apa? Nggih. Hai. Nyatakan. Hai. Wow. Iya. Hai, hai. Wow. Nah. Nah, masuk sudah. Ya. Nah, ini ada hadam di sini. Oh, iya. Lihat, berguncang, no. Wah. Berguncang. Kata yang berguncang sih. Nah, ini banyu sebuting pemantangnya. Apa? Jangan telingkang cacak. Kan apa? Cacaknya di atas dua. Oh, iya lah. Iya. Nah, aku kada mandaki pang ni syarat lah. Nggih. Nah, mau syarat apa nih? Apa? Nggak tahu lah. Nggih. Nah, ayo. Berarti kami bawa lah. Bawa aja lah. Aku serahkan aja dulu kepada urang sebelah lah. Nah, nggih. Nah. Aja, makasih, Guru. Ayo, makasih, Guru. Permisi, kami. Tapi saya tutupi. Oh, tutupi lah. Heeh, lah. Nggih, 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 nggih. Di mana kena inya ikam bertemuan bejanji? Iya. Situ andaki. Nggih. Oh, nggih, Guru. Iya lah. Aja, makasih, Guru. Makasih banyak. Nggih, nggih, nggih. Nah, Guru. Alhamdulillah. Bisa sakti sidin. Sakti jua tadi. Oh, kan berataan. Eh, Bang, habis berapa tadi? Mau 400, Bang, habis. Aku 400 juga, Bang. Aku terus nikah. Gila. Ih. Jadi, kayak ini juga, sudah, itu sudah banyak lo. Eh, banyak. Nah, kayak apa nih, Kang? Handak apa lagi? Nah, teleponakan Wandanya. Aku teleponakan, Kang? Teleponakan. Ayo, aku teleponakan lah, nah. Nya pasti kada mau, nah. Ayo, aku ini dulu. Suruh ke sini. Halo. Halo, Wanda kah? Ini nah, kalau saya santai nah, sini setumat. Ah, iya kah? Mapa aku ke situ? Handak dipandirakan. Ayo ha, aku ke sana lah. Tunggui ha. Iya lah, tunggui lah. Sip, sip, sip. Yo, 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 yo. Satumat lagi datang. Baca, baca mantra nih. Baca mantra ikam. Hai, hai. Oh, oh. Yuk, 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 yuk. Nah, paling kita akan sampai beberapa detik datangnya. Nah, tenang ja ikam. Oh, kawan nih. Handak betamu. Ah, ini. Aduh, acil balik dulu lah, balik. Eh. Nah. Aduh, haus banget, aku haus. Ah. Udah ada banyu, nah. Aku haus. Kada usah lagi minum ya. Ai, mana ikam? Hadangi aku. Oh, menjauh ikam, menjauh. Aduh, jangan ini. Eh, kenapa, kenapa? Kenapa?